A penta. Bondzo, Louise. Bondzo. Bondzo, Tonio. T'é un po dzoueno po ini a penta. I dèi dabò dze-z-an. I fé pa tsa vouì. Bale-no caque tsouja que tsoude. Na, i fé pa bon. Aré, que ouide-vo? Por mé, un café ou brenteuin. É tou, Tonio? Un ouessé tsa avouì de chocro. Mé chocro l'é pa bon pou é den. Chen fé ren, can chari grou métri de fosé den comin i gro. Dépatse-té, Tonio. Nou dien torna a mijon. Oué, mé ouessé l'unco troa tsa. Louise, vouéro fé-ti? Por vo, 3 fran 50. Té, a un atre adzo. A revère, é merci bien.